An·chini candidate-ni pilak worker-rang tongan tiuna re·e da·alo jajaatani kattarangkoba aganengana. An·chini Marcus-ara maiko dakjok? Ia bilsi 5-ora mamungkon dakja. Haida bia 500-sa on·ahakon. 500-ko bilsi 5-na sualode 100 prakprak. 100 prakprakoniko bilsi 1-na chamatode baditaba naya paisa. Indine kattarangko aganengana. Uni gimin ia report card-ko party tariaha, an·ching tariaha ne. Iano da·si Pa Sengbat R. Marak poraiataha. Crore 500 batpilaha iano. Naya paisa baditabasan tikengama? Ua rama gari re·gipakode chanjaengama? An·chini submersible bridge-ko ka·bate re·akode chanjaengama? Da·alo mobile network man·enggipakode chanjaengama? Samanda block ianona ra·bae donakode chanjaengama? RRD road da·alo iako tariangengjok, rama dal·atangengjok, chanjaengama? Maiko chanenga? 5th Battalion-ko da·alo ianona chu·gimik shift ka·batengjok. Chanjaengama? Channa nanggen ripengrang. Da·alo an·chini Government College building-ko rikaha. Nikjaengama? Williamnagar town-ni ramarangko dal·atengaha. Dal·atgen da·o. Nikjama? Sing·na nanggen ripengrang. Civil Hospital ong·kuja ine aganenga Williamnagar-ko. Haida uandakgiparang Civil Hospital-ko name re·ange nikujakon. Specialist doctor-rang bang·jok. Operation-rang ka·engaha. Blood bank dongaha. Oxygen plant-rang dongaha da·alo. Indide maiko Civil Hospital minga, Civil Hospital, Williamnagar-ni Civil Hospital ong·jaode? Uni gimin ripengrang, election-osan jatna ka·sae, jatna warachakgipa ine aganaiode ong·jawa. Mija COVID-19-na dongmitingora bachi? Ua 30th September gita dakgipao MBOSE-na dakgrikora bachi? Anga sing·skaenga. Uni gimin ripengrang. Hai, da·alo an·ching ia sak sni candidate-rangoniko an·ching niatna. Education dongaiani gimin ong·ja. Mande silani gimin ong·ja. Jatnaba ka·sana nanggen. Na·a jatna ka·saani dongjaode, jatna dangdikna sikani dongjaode, election-o sokbagake na·a jatna ka·samike dangdikna jotton ka·aiode ong·jawa. Uni gimin ripengrang, angniko aganna miksongani ian. Da·alo election sokbahani giminsa an·chingona ka·sae re·bagiparang bang·enga. An·chingona jajaate re·bagiparang bang·enga. Duramao baditaba bilsi chasong gitchie roakode uamangde nikjama? Chinga mija Bandi bajarko inaugurate ka·mitingo, chingni pagiparang saksa aganengachim. Bandi bajaroni niwatemung, ai, ua bajaro a·briona. Chingade bajarna skang skang, Chinabat bajarna skang e·chingrangko ole donronga. Attam attamade ua a·briona ole donesa, bajarni salo ia Chinabatona olona, ine mesokata. Ong·bebea. Anga an·tangba politics-ko a·bachengo, anga an·tangba ja·chi re·a baditaba kantarangna. Aro ja·chi re·e nika kostoko. Anga an·tangde angni ka·tongo unon sing·enga. Marcus, na·a iamangna ramako mate on·genma? Angni an·tangni gisik conscience angko sing·engachim. Na·a jatna ka·saode, na·a iako, na·a rama mate on·bo ine angni gisiko angko didiengachim. Da·alo rama mataha ripengrang. An·chini ku·mongachi, an·chini support-chi, Nokgipa Isolni ka·saachi. An·chini mobile tower-rang namjok, network-rang. Da·alo an·chingni a·song tomtomjok. A·chik a·song tomtomaha. An·ching ku·monge janggi tangna re·mikkangengaha. Da·alo saksa sakgipinko matnange orto dongja.